Padir wa'i rentu sa'i bersama-sama, saksi melalui itu dari Moko. Manga enam sepah di tombo di empo, di ami ya saksi cama laing. Sejila min kali ga, sanggen ami ata manga ranga, ata toe manga ranga. Ronte intene, beli kopi, dapat sarang, corona, sampai bang, tulak pelekan, tulak pelekan, corona, sehat. Apa ata, tempuran ini suruh tempo, orang tiba ke sini. Orang ke kemah ya, panggal, ini ya, biar aku, pasangan tadi sumate, dulu, kita, yang kemana, waktu itu. Segini kan dia, yang sehat, mau main kan, sampai ini. Sampai dengan kalau itu. Cama-cama tombo dite, tombo nyale, air dite, gendang dite, mongkol, tiba-tiba nih, Allah dan malam yang sama. Yang udah itu. Ini masalah pendekar. Padir wa'i rentu sa'i bersama-sama, saksi melalui itu dari Moko. Manga enam sepah di tombo di empo, di ami ya saksi cama laing. Sejila min kali ga, sanggen ami ata manga ranga, ata toe manga ranga. Ronte intene, beli kopi, dapat sarang, corona, sampai bang, tulak pelekan, tulak pelekan, corona, sehat. Apa ata, tempuran ini suruh tempo, orang tiba ke sini. Kemana ya, panggal. Ini ya, biar aku. Ini aku, pasangan tadi sumate, dulu, kita, ini kemana, kita. Segini kan dia, kalau sehat mau main kan, sampai, saya dulu. Sampai dengan cara itu. Oe, sama. Sama ita. Kita tahu. Oe, sama. Oe, tana. Oe, bela. Serangan singkir. Ya, le salam. Semangat, dengan seru. Weku wa'i rentu sa'i. Empo te kele, empo te kece. Nggitu kole ngasang ise ema, one mai ise ema ata telu. Nggitu kole ise ase ka'e, ine wai's ata rona dera normuli. Nggitu kole nang rebeng kamping ise amang, ise inang ata ka'eng cama agu meu danong hitu. One mai weku wa'i rentu sa'i dami one gula ho'o, ai one pisa ikut tu'ung ngasang kerja, poli tombon wa mai lite, lempo wa kai. Nggitu kole ise kotike, nggitu kole ise ema do, nggitu kole ise amang do, inang do, ata le normuli. One mai hitun, pecing agu bae lite one pisa. Toe hemo agu mamur lami. Pa'u rebeng tombo dami one mai sanggen taung anak dite, eta tana ngaso ba nga banga te cucu one golo lonto tana ka'eng, kei begi se. Mai le mai, baro lite lami tong one pisa. Tombo kole lami eta compang, compang dari lite, natas selama one leso ho'o. Weku wa'i rentu sa'i dami, tegi pinga agu senget lite, empo kule. Nggitu kole ise ema do, nggitu kole ise ende do, ise amang do, ata cama-cama ka'eng ini kadu. Toe hemo agu mamur lami, rumah kapu tenis. Ho'o tuak dami, tuak tura bakok tuka, tombo bakok nai ga one leso ho'o. Kudut pecing agu bae lite, ho'o tuak, kudut tombo agu ite, ong bae tombo ngasang lonto tukang, kudut weri ngasang watu, cor ngasang watu bongkok, lonto hitu one leso ho'o. Kudut pecing agu bae lite, empo kule, empo kule. Nggitu kole ise ema, kaget bakal, nggitu kole ise ema. Tegi ngaji cama, ngaji cama kamping Morin ata pati jari agu dedek, ata mesen ngasang momang, ai pecing tepan re kali-kali tana lino ho'o, de Mori Ngaran tana. One mai hitun, rebang dite ngasang amba, lami weri watu. Nggitu cor ngasang bongkok. Toe hisu hitu. Kawai lalu ini, hokin watu. Hitu tadi kau dengan pinga agu senget lite one leso ho'o. Ho'o tuak siro bodan. Pinga agu senget lite one leso ho'o bodan. Rebang te suan. Aku teban rebang. Empon, empon. Ko ai ko teban. Itu mudah boleh senget dite. Pinga agu senget lite one leso ho'o bodan. Para bukan nalan. Ho'o tuak. Hitu sobo dami, toe tombo sobo toe na urukai. Toe tiba di ketua. Hia, one leso. Manga one leso ho'o. Weku wa'i rentu sa'i. Empo te Kele, empo te Kece. Nggitu kole. Ngasang ise ema, one mai ise ema ata telu. Nggitu kole ase ka'e. Ine wais ata rona dera marmuli. Nggitu kole nang rebe kamping ise amang, ise inang ata ka cama agu meu danong hitu. One mai weku wa'i rentu sa'i dami one gula ho'o. Ai one pisa hitu pu'ung ngasang kerja, poli tombon wa lami lite, empo. Nggitu kole ni isen ko kite, nggitu kole ise ema do, nggitu kole ise amang do, inang do, ata lan marmuli. One mai hitun, pecing agu bae lite one pisa. Toe hemong agu mamur lan. Pau rebang tombo dami, one mai sanggen taung anak dite, etan ata ngaso wan ata cucu, one golo lonto tana kai, kiri gitu. Mai le mai, baro lite lami tong one pisa. Tombo kole lami, eta compang. Compang dari. Lite, natas lama. One leso ho'o. Weku wa'i rentu sa'i dami, tinga agu senget lite, empo kole, nggitu kole ise ema do. Nggitu kole ise ende do, ise amang do. Aku sama-sama. Kai, ini satu. Toe hemong agu mamur lami rebang kapu kan dosa. Ho'o tuak dami. Tuak tura bakok tuka, tombo bakok nai kan. One leso ho'o. Kudut pecing agu bae lite, ho'o tuak. Kudut tombo agu ite, on bae kudut tombo ngasang lonto cupang. Kudut weri ngasang watu, cor ngasang watu bongkok, lonto lite. One leso ho'o. Kudut pecing agu bae lite. Empo kole, empo kole. Nggitu kole sirna, tagar biasa, nggitu kole sirna. Tegi ngaji cama kamping Morin ata Mori Jari agu Dedek, ata mesen ngasang momang. Ai pecing te pande kali-kali tana lino ho'o de Mori. Ngaran tana. One mai hitun, rebang dite ngasang empo lami. Weri watu. Ini cor ngasang bongkok. Toe ai hesus hitu. Kau lalu ini. Hokin bati. Itu tadi kau ada. Tinga agu senget lite, one leso ho'o. Ho'o tuak siro bodan. Tinga agu senget lite, one leso ho'o. Rebang kesuan, agu teban rebang. Empo, empo. Kok empo, empo. Tinga agu senget lite one leso ho'o. Para rencana lama. Kau tidak. Itu coba kami, kau tombo, kau yang nak urus kau. Kau yang tiba di tempat kita. Sampai baik, Kak. One mai hitun kaping ite ngasang empo. Oh, orang tu pandai dah. Weri ngasang watu, cor ngasang bongkok. Kita di rumah, oh, pasal masuk. Pasal kara boleh kok, sekarang tas. Hitu ca salang. Ca salang kole rahi, tapi ite ngasang empo kole. Nggitu kole si, nggitu kole ise amang, inang do. One leso ho'o, weku wa'i rentu sa'i cama gon. One mai anak dite, apa sal ite lai. Lo nama kupai ite. Leper ho'o lema, hitu ngasang ki, letang temba, tuku mula letang tadi. Anak hitu. Manga rangan. Lihan kole, pecing agu bae liha. Ini tiga bau. Mai main baro, sampai agu hotel. Ini tiga bau. Po, ketu manga rangan. Toe benta kanang ko liha te tombo tapi. Ho'o kole lonto cupang liha, saksi liha. One mai weri ngasang watu, cor ngasang bongkok. Tegi liha. Hitu, hitu. Itu ada jembaran. Itu juga. Adalah. Maka cara politik. Maka politik. Hitu ca salang. Ca salang kole ada liha. Anak, anak, Liha weri ngasang watu. Hitu cara, cara tole one mai anak toe. One mai anak. Jadi hitu, ganti tombo. Hitu dia di situ, di semua, hitu di Manggarai. Nanti Jakarta. Yo, ase kae kami ole kampung hitu. Tu, aya ho kéang nenga, untuk soho ada sana, sorong kotn kembali. Yo, sana manga. Perlu kole ite, pertegi cama-cama. One mai sampai ada semua paksa. Pertegi ke Manggarai. Pancing gari, one mai ke sana, pemerintah. Pertegi ke, one mai kerja, ekonomi, one mai iris budaya, kembali ke dia di. Tuak dia cama. Perlu kole ite. Calon apa? Calon Obama dia, kerja. Jadi, ite hitu ya, kerja kita. Hitu ngaji muring hitu, kalau hitu muring hitu, mata cara. Jadi ya, kedua, dua lecek. Jadi, 100 tahun, kalau tana hitu tidak boleh, betul tu. Nah, hia nanti apa, baru aku, baru bilang acara adat apa, kata golong dia, pakai dia hitu, dua bahasa, cuma dia hitu, bilang. Motor kita, aku sini, mata bara-bara, kita cama, awal tahun hitu cama. Jadi hitu. Hitu anak, ho'o, kita cama laing, kita cama laing. Nanti yang ngarap satu hari. Jadi kita, dia di sini, hitu kita sendiri yang paling kuat yang berkuasa. Ego pe anga, ite de tole. Lana te koi. Etan na ketia, ini dari anak rona. Mereka pun kalau pagi ini ko beli. Ayo, toma go. Jadi ya, neka manga kita dia. Hitu. Ho'o mi leso ho'o, watu, kaé lima telu, one na, ata kat manga, rumah laing wa, di'a, ho'o tanda, tu'a. Jadi ya, nuru, aku hitu tuan mai, aku hitu lima telu. Aku, Pak, hitu terenggo, dia kata, kali ite. Nura mana? Aku dia, aku mai. Ite hitu lima. Ite sana ini, tombo, ite ema, ata kali hitu boleh. Dengan anak ini tidak sebut. Ata cama lau mai hitu, di Bandung, jadi ya. Ite tanto nuri. Nura pun kali ga. Keseran tonton. One kéga, isé ema, isé to, matan kilo, matan kité. Ité mung tenang, utang hitu, ité hitu. Suruh, letang, gelembang, remeng mata lu, agu kole anak ata kole, kodo, neka hitu. Mengkalang data, o, aku di, aku bawa, terus sana. Yo. Ite nga te tombo, poin ata pertama. Nitu nga pertama, pernah cuma-cuma tau, wanaran. Ata pertama, aku ho asli gati, te meleli. Ami ata me ta caun na te meleli. Jadi tanda, ata merang dite, pasang sekali, one mai ca keluarga mese dite ho. Reweng dua kecamat, reweng dise anak dite, anggota dewan, ai ata dewan ho, berupa reweng dite sanggar bangun ya. Reweng dise, bisa dite, ata ita main danong, dise empo, ikile empo tekece, dise ema, ata kaeng cama nitu taung danong pintu, agu bidang lise, neteng-neteng. Sangged taung ise kesa daku, ise amang daku, bidan taung uma ciwal, tara mangan baca tara, bolek loke, wa gula, bok na selesai. One mai hitu, reweng dise kesa daku, tengah salah. Anse wo tongga, weri watu, kudut cor ngasang watu bongkok na empon. Nitu kole reweng, di ngasang ise ata ba reweng one mai keluarga mese, Panga ngau, Kalo, Lele Puce. Gitu kole reweng dise anak dite, ata imbi dite, tukang kerjan, agu ise tukang sensor haju. Gitu ya, baer taung-taung reweng situ, one lalong tepeng, itu tombon ngasang weri watu, cor ngasang bongkok, bate lonto dise empo dite. Tara mangan ngasang beo Lelit. One mai ite, Bapa Camat, gitu kole anak daku, gitu kole ise kesa daku, gitu kole sangged taung ite ata cama-cama, beku bai, retu sai, one bila. Reweng daku, ya bae reweng so. Jadi mai tempat orang daku, ai ho tuak dite, itu sina lawan kupang, kudut tombo kamping ise empo kole, ite, gitu kole ise kembali ke. Gitu kole ise amang, tanggapan, apa, Mori. One mai itu, ite ngasang ase kae ata lonto one bongkok, hilang ho. Lamin, sopan dari, jagan atas lawan, pala ketika. Kami lawan ite, itu sina lawan kupantong, bagi daku, sama-sama, ite woga, betul. Kami sesona, betul. Tuan, betul, ngasang bongkok. Pala tiba dengan ite. Dari Ambon dan Yusuf Musa, sambil kita tahu, karena bersyukur, kita yang kedua, lebih, Yo, wale ngasang malai, ngasang lelai, neki lonto golo ka'eng tana ke Bebedi. Kali dia ke laku terpaksa itu. Terima kasih banyak. Datang ke India, bukan terpikir. Manggil te ho. Ngaji kamping Mori, bola kudut dia. Jadi terima kasih, kole yang Begitu dengan orang tua. Mengadu yang satu ini, mengadu dua ini semua. Yang satu, satu lagi, lelos sai, kepok. Awal kali kumolga, mengenai teologa, kole ngasang ite ata lonto one bongkok, yang mau, satu lelos sai, kepok. Yo, luhur reweng daku, ngasang ata ba reweng. Sangged ite taung, one mai Bapak Camat, gitu kole anak dite, one mai anggota dewan, gitu kole reweng, reweng di tukang, sangged taung, ai bawas kole harga, harga. One lalong tupang, kudut cor ngasang watu bongkok, gitu ya. One mai reweng dite, kole sama itu, satu lelos sai, kepok. Nah, ngaji, one mai ho, tombo kamping empo, tombo dia terus terang kasih besar. Lawan. Ite ngasang ase kae, itu kole sangged taung anak dite, itu cama, itu kole sangged taung ite. Jadi, ngaji, uwa dirangkas, baca tara, bolek loke, uwa gula. Sangged taung ite ata lonto one bongkok semua. Kole one ite, sapu ataupun, tapi ini saya yakin kecewa, Pak. Oke. Oke, oke. Kedua terlebih, kole one ite satu lelos sai, kepok. Terima kasih.